Te ye, awi matei lampu barapi pakai kenceng ih. Kuan kesun Pa Palui. Toh tuntang tawan ampie kua. Haru manara ampie. Oh, iye. Hai, hai, barapi kenceng. Akui, biasa itu. Haluli kilau horan. Akui ampie. Lampu tuh matei nah, jetoh tawan ampie toh. Kai. Balasut, bro. Bakenceng nona toh. Bakenceng. Masih ada kelayan kenceng. Tak tinangit apa ya? Pakai hu ilo. Nangit. Bakarak itu kare. Wah, lembut karak. Sama parang himba ne toh. Andau ujan hindai. Bunandau toh he, andau ujan. Bunandau. Ujan hindai, wah. Serkaput. Lah kasabak nye. Jadi masak bari nye. Wah. Pakai bua rambutan ni jadi masak. Tapi gawi. Upun sirih. Itu ya. Nah, limau masak, bua limau. Bua limau nipis. Bua limau nipis. Jambu orang ngambang. Jambu. Jambu agung aran. Jambu uluh dewu bot. Nah, mangat jambu itu. Saya tinggal nunggu burup ih, bari te endau. Nah. Nunggu sekitar 5 menit burup ih. Ada manok. Manok, manok, manok ayam, manok. Baloh. Baloh. Baloh toh. Baloh baluntoh. Manok. Panandau ujan. Nah. Ujan hindai. Guys, singkah potok. Singkah potok. Oh ya, pi. Wah, subur. Bua nangka. Bua nangka. Bua nangka. Ya, baduroh je. Nah. Panggang lauk, panggang ikan. Nasinya sudah masak. Te nau bari te. Lauk kah? Ya. Balasut, panas. Panggangnya enak, panas. Nah, ya masak nih, panggang Pa Palui. Nah, tau iye manggang. Kenanya ti mameh Pa Palui, bikin. Zaman now, zaman canggih. Nah. Toh bari, bari kenceng. Masak naik. Kuman deh. Masak nah balut no. Sayur. Pancuk belasan. Nah, panggang endau. Panggang patin. Panggang patin endau. Kenceng Pa Palui. Oka babilem. Hei. Oi, oi, oi. Lampu nampi. Lampu te matei. Nah, kan.